Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Kua fakakite manatu e Matua Palemia ke he tau fakafetuiaga Niue mo Niu Silani, ha kua amanaki ke hoko mai e takitaki ha Niu Silani ke he motu he aho pogipogi. Kua fai tagata foki ne kua moua e gagao dengue, mo e iloa foki he magaaho nei e faga dengue ne kua ha ha ke he motu. Hoko mai e falala ko Miss Niue Aotearoa ke he motu ke fai fakaakoaga ke he tau aga fakamotu. Holo mitaki e tau fakaholoaga he aho fakatātā he maaga ko Fineone Hakupu Atua ke he Aho Faiumu kua mole. Kua amanaki e tau takitaki he motu ko Niue mo Niu Silani ke liu fakatutala ke he tuaga he mo e fakafetuiaga he tau motu ne ua ke he faahi tapu nei. Kua fita ni e kamata he fenoga he Prime Minister New Zealand ko Bill English ke he falu tau atu motu he Pasifika, mo e ko e magaaho nei ha ia ke he motu ke he Atu Luga. Amanaki ke hoko mai ki Niue mo e to fina atu ai ki Toga. Kua valu e tau he takitaki ai e John Key e motu ko Niu Silani, mo e kua mahani ai e tau takitaki he tau motu he Pasifika, ka ko e hanei, kua fai hikiaga tuai mo e kitia e takitaki foou he kautū Niu Silani, foou foki a ia e Ikipule ne leveki atu ke he tau fekau i fafo Niu Silani, ko Gerry Brownlee, mo e taha foki e Ikipule foou ke lata mo e tau fekau mo e tau atu motu Pasifika, ko ia ke he kotofa nei ko Alfred Ngaro. Ko e fenoga ke he tau magaaho kua mole ne hoko mai a John Key, ka kua pihia ni e fakaoti e ia haana gahua ke he matahiku he tau kua mole mo e takitaki ai e Bill English. Fakakite manatu e Palemia ko Sir Toke Talagi ke he haana fakamatalaaga ne fakahoko ai ke he aho fakatātā ha Hakupu, hagaao ia ke he tau tauteaga ke lata mo e fenoga he takitaki foou nei ha Niu Silani. Hau e Prime Minister New Zealand he Bill English mo e haana matakau, ko e Minister of Foreign Affairs, Gerry Brownlee, he tapu ka hau. Ai ke hau a ia ha ko e uiina haaku, kua o mai a laua mo e ha laua matakau ke onoono. Ti ai ke mena fai mena taute fakatufono Niue ke lata mo e ha laua fakaholoaga. Fakakite e tau manatu nākai fiafia foki he Palemia ke he puhala ne kua taute e fenoga nei, nākai lahi mahaki e talahauaga he fakatufono Niue ki ai, ka pehē a ia kua nākai fakalilifu ke he tau puhala fakatokatoka. Ko e taha vala he fakaholoaga nei ke liu fai onoonoaga, po ke fakatutalaaga ke he fakafetuiaga he tau motu, ti ko e tau puhala lagomatai foki. To hoko mai e fenoga ha Bill English ke he pogipogi, ke moua taha fakalaulahiaga atu foki. Kua hoko tuai e tau matanumela he tau tagata ne kua moua he gagao dengue he motu ke fitu he moua e tau kumikumiaga ke he Aho Tuloto he faahi tapu kua mole. Ti tumau agaia foki e tau hatakiaga mai he faahi malolō tino. Ne fakafano atu foki e falu tau toto ke sivi atu ke he motu nā ko New Zealand ke iloa mahino ko e faga dengue fēfē ne kua hoko ai ke he motu, mo e kua moua tuai e tau fakailoaga ke lagomatai e tau fifiliaga he faahi malolō tino. Fakatutala mo e hukui he faahi malolō tino ke iloa kua hoko ki fē e tau fakaholoaga he faahi gahua ke he magaaho nei, mua atu ni ke he gagao nei. Kua hoko tuai e tautolu ke he magaaho nei ke he fitu e tagata ne kua moua he gagao dengue mai he Aho Tuloto he faahi tapu kua mole. So kua fita ni e fakaholoaga pamu namu, he hohoko atu ke he matakavi ne nofo e tagata nei. Mo e amanaki foki ke liu pamu foki e haana loto kaina, mo e tau loto kaina ne tata atu ke he kaina nofo haana. 100 mita e ka tuga tautolu ne taute ke he lautolu ne kua fita ni he moua e gagao dengue fever, mo e liu ke pamu foki he 7 e aho. Ko e magaaho nei foki, kua fita ni e fai fakailoaga mai he ESR Lab i Wellington, ke he tau kumikumiaga ne ta hifo, ke he tau siviaga ke he tau toto ha lautolu ne kua moua he gagao dengue fever, mo e kua fakamooli ai ke he magaaho nei, kua moua e tautolu e dengue vahega ke fā aki. So it's dengue serotype 4. Mailoga lahi e tautolu, kua fita ni foki fai kumikumiaga atu ke he matakau he faahi malolō tino he lalolagi, World Health Organization, mo e fakailoa mai lautolu ke fakamooli ha e tau manatu tuaha he faahi malolō tino, ko e vahega dengue fever nei moua mai he motu ko Papua New Guinea. Ko e tau faga dengue ke he tau 2012 ne moua ai ke he motu ko e numela 1 mo e numela 2, ti hanei foki kua kehe e faga ne kua hoko mai ke he motu. Lali fakalahi ke hataki atu ai e tau tagata ne kua fita ni he moua e dengue ke he tau magaaho kua mole, ke leveki fakamitaki ha lautolu a tau malolō tino, ha kua tū hagahaga kelea ke lata mo lautolu ia. Tuga ni he tau hatakiaga ha tautolu he kamata mai, he magaaho ne amanaki a tautolu ti moua e gagao nei, ko e gagao dengue fever moua mai ni he tagata, kaeke kua gagau he namu a ia kua fita ni he moua he gagao. Ti maeke mai he namu ia ke uta viko e gagao ki a lautolu e tau matakainaga ne nākai la moua ia he gagao dengue fever. Ti onoono atu foki ke he falu kumikumiaga ke he tau pulotu he lalolagi, ko e 30 e aho he moui mai e namu nei, kaeke kua gagau e ia e tagata ne kua moua he gagao dengue fever, ti 30 e aho ne maeke ke uta viko he namu nei e gagao ke he falu kalakala kaina foki. Ti ko e 100 mita mai he kaina nofo he tagata ne kua gagao, ne kua hataki fakalahi e tau pulotu he tau faahi malolō tino he lalolagi ke puipui atu e tau kalakala kaina ka hane toe, 100 mita mai he kaina he tagata ia ne kua moua e gagao. Ti kua fita ni e tau maaga he kua oti he magaaho nei he taute e tau fakaholoaga pamu namu ha lautolu, ti kua onoono fakamahino ni he magaaho nei ke he tau kaina nonofo ia lautolu ne kua fita he moua he gagao ke Pete ni kua fai fakailoaaga e faahi malolō tino, ka e maeke foki ni e tau tagata ke lagomatai, ha ko e tau amanakiaga kaeke kua fai magaaho he nākai fai tagata ka moua e gagao nei, to maeke ke lagaki mo e uta kehe e hatakiaga dengue fever. Tumau ni e tau hatakiaga ke lali ke tukutuku hifo e tau numela he tau namu, ne kua maeke ke uta fano ai e tau gagao kelea pehē nei. Pihia foki ni mo lautolu ne kua mahani ke o fenoga ke he tau motu kehe, ke mailoga e tau faga gagao ne ha ha ke he tau motu ia, ke kau atu a lautolu ki ai, ke puipui foki a lautolu tau tino, ke aua neke liuaki mai e tau gagao ia ke he motu. Kua hoko mai tuai e falala Miss Niue Aotearoa 2016 ke 2017 ke he motu, mo e kua maeke ai ke moua taha matutakiaga mo e haana tau aga fakamotu pihia foki mo e tau magafaoa. Ko Shoni Webster Auenefu ne kautū a ia ke he siviaga he tau falala Niu Silani, he tau Niue i Niu Silani, he tau kua mole. Mo e ko e taha vala hanei he haana tau gahua, ke moua e fakafetuiaga mitaki he tau Niue i Niu Silani mo lautolu nei ke he motu. Mole atu ai taha e faahi tapu he nofo mai ia ke he motu, hoko atu foki a ia ke fakatutala ai ke he tau aoga ne ua, mo e tau fānau ke he mahuiga he moui fakaako mo e tau gahua anoiha. Talahau e ia kua maeke he kotofaaga nei ke fakaako e tau puhala ke koli, tau aga fakamotu mo e tau puhala foki ke fakaaoga ai he vagahau. Hoko atu foki a ia ke he aho fakatātā he maaga ko Hakupu, ke moua taha magaaho ke feleveia mo e tau tagata. Talahau e Shoni, lahi e fiafia haana ha kua hoko mai ke he motu mua atu ke he aho fakatātā, ha ko ia mai he maaga ko Hakupu. Amanaki a ia ke liu atu ki Niu Silani, mo e liuaki atu e foufou, ka liu e siviaga he tau falala Niue i Niu Silani ke fakahoko ai ke he mahina ha Oketopa. Tokologa e tau tagata ne hohoko atu ai ke he aho fakatātā ha Fineone Hakupu Atua, mo e liga kite hake e tau numela fale fakafua kai ke he tau nei, kua puni e tau faahi ne fā ke he fonua i Tuatea. Fakakite manatu ai a lautolu e tau lilifu, mua atu ki ai e matua ekepule foou he maaga, ha kua maeke ai e maaga ke moua e agaaga kau fakataha, fakaaue atu foki a ia ke he ulumotua ne kua lahi haana tau gahua he hukui e maaga ki loto he Fono Ekepule he mole e 40 tau. Taha e fakaholoaga foki ne kua taute ai ke he aho fakatātā ne kua foaki ai he magafaoa Kalaisi Folau e taha fakamailoga ke lata mo e tau mamatua ne kua lahi e tau gahua mo e hakahakau ke he tau fakaholoaga he maaga, kua fifili ai he fono takitaki maaga ke foaki atu ai ke he matua ko Mr Young Mene Viviani. Logona ai foki kua hoko mai pauaki e tau magafaoa ke lata mo e falu a tau fekau ke he tau fakaulumaka, ka e o mai fakatautau foki ke lata mo e aho fakatātā he maaga. Ko e tama fifine ko e Miss Niue Aotearoa ko Shoni Auenefu, ko ia ne kua hoko atu foki ke fakamatalahi e tau fakaholoaga he maaga. Ko e tau fua he fonua ne kua kitia kua lahi e tau gahua he tau tagata he tatanaki ki ai, ka ko e lali ke fakaohooho fakalahi e tau atuhau tupu hake ke fakatumau e tau gahua nei he tau tupuna, fulufuluola foki e tau koloa sivi he tau matua fifine he maaga. Fakahoko ai e tau siviaga he tau mukemuke i lalo hifo he 4 tau, kua lahi e fulufuluola ha lautolu a tau tauteuteaga tino ne kua talaga mai he tau koloa motu. Ko e tau koli fakatātā foki laulahi ni, ne kua taute e tau fānau he maaga, mo lautolu e tau hologa ne tutupu mai he maaga ko Hakupu. Kua koli e tau koli mai he tau motu i fafo, kitia foki e tupu he maaga he tokologa he tau fānau. Hoko mai e taha fuata foki mai he motu ko Niu Silani, ko ia ne mahifi lahi ke he tau koli mo e tau kifaga moui, ko ia ko Leki Jackson Burke, maeke ia ke fai fakatātā foki he aho ia. Fakakatoatoa e tau fakaholoaga he aho mo e mafola, to liligi mai e tau monuina mai luga, mo e fakahauhau ai e tau tagata, kua lahi mahaki e tau gahua ha lautolu kua taute ai he faahi tapu katoa. Amanaki ni ke fakatumau e tau malolō i he maaga, ke moua e kau fakataha, ke lata mo e falu tau fakaholoaga ne toe mai mua. Fakaoti mena e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto, amanaki foki, ha i ai e fenoga he takitaki he kautū ko Niu Silani, ka hohoko mai he pogipogi a pogi, mo e tuku fenoga ai ke he magaaho afiafi a pogipogi. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.